جی ہو واجہ عبدالحق صاحب، اے واقعہ کہ تو گوشگا ئے، اے دوشنبے روچا ہمے بچکے پتا، انور وین والے ء اے گپ مئے کرا جتگ ات، مئے پجی ء مئے ڈرائیور ء ما پیشی ء شتگ اتیں، آیگا اتیں گوادر ء چہ واپس، ہمے گپے جتگ ات، گوشی استیں ایشاں منی بچکے گوما اے وڑا زیادتی کتا، منی بچک ء بکنگ ء حساب ء ایشاں برتا و پدا ہمودا زیارت ء سرا بوت، ظاہر انت وین کہ بکنگ کتگی وین ء ڈرائیور ہمیشانی کرا بی، پدا نہ دگہ کجا رو۔ وین بکنگ کتا، اود ڈرائیور چکرگا بوتا، ڈرائیور ء را گتا یکے ہمے ریک پشت ء بچکی بوتا، پسنی ایشی گتا لتی شامات مامات جتا، پدا پولیس ء حوالے ء داتا۔ پولیس ء حوالے ء داتا، پولیس ء ہلکا پر ریمانڈ داتا، بٹوا و موبائل و کار پلیتگاں کہ تو مسلمانی تو ذگریانی زیارت ء پرچا اتکگے، تو بیا استیں ذگریانی کلمہ ء بوان نو زیارت ء سرا بی۔ اے عجیبیں کارے، مسلمان ء ایمان ء خراب کنگ و مسلمان ء یرغمال بنائینگ، وعلیکم السلام، مسلمان ء یرغمال بنائینگ و کار کنگ کہ تو بیا مئے ذگریانی کلمہ ء بوان، ذگریانی کلمہ کجا؟ ہمیں دیمی شمئے ملائی گوش ما استیں حجار ہیں، کار کنیں، بگر و بدار کنیں، ما مسلمان ہیں، دیمی براں تر قرآن و حدیث ء ٹچ کناں کہ ذکرا چہ مراد مئے ذکر مراد ہیں، گڑا شمئے ذکر مراد ہیں، گڑا شما استیں چو دے کلمہ ء کویا چہ درگیت کن اوکین کہ مئے کلمہ ء بوان، کلمہ نوان، کلمہ نوان ء ما ترا لٹ دیں اور توپنگ سر سرا داشتا، ما شمارا کوشیں، لازم مئے کلمہ ء بوان ہے۔ اے چونیں کلمہ شما کویا چہ درگیت، کئی کلمہ؟ کام کا مسلمان ء مجبور کنگا ہے کہ مسلمان ء کفر نیمگا برگا ہے، وہ عجیبیں گٹیائیں اور نالائقیں اور منحوس و مبغوضیں حرکت شمے۔ و پدا اوشی کہ واجہ شما پنچات کنے مسلمان اینو اینو کار شما کنگا یہ وہ کہ مسلمان بغیر لٹ دے کہ مئے کلمہ ء بوان، چونیں کلمہ شما کویا چہ درگیت کا؟ وتی کلمہ وضاحت شما ملائی وغیرہ بدیے، چونیں کلمہ باری؟ وہدے کہ شما واقعی ذکری، شمارا ذکری کلمہ دگہ الگ ہستیں، الگ شمارا سسٹم و کار ہستیں، اسلام ء چہ درے، گڑا شما مکمل واضح بکنے، وتی مذہب وتی دین ء چیر مدیے، دین و چیرے چیزے نہ، ہندو وتی دین ء واضح کن، شیعہ وتی دین ء واضح کن، دگہ بعض غیر مسلم وتی دین ء واضح کن، انچو شما بھی وتی دین ء واضح بکنے، وتی شناختی کارڈ وتی پاسپورٹ و کارانی توکا غیر مسلم بلکے، مسلمان ملکے، شناختی کارڈ توکا مسلمانی، پاسپورٹ و کارانی توکا مسلمان کتا، درستی چیزاں روئے۔ پدا ادا استی شما چوشیں کنے کہ ما استی مسلمان، پدا انگو شما شو کہ مئے کلمہ ء بوانے۔ اور دومی گپ، انو مئے مسجد مسلمانانی، تو بیا جمعہ روچ ترا جاگہ، ترا کس نہ گلینی۔ وہ استی مئے اجتماع گایا اد لگ گا، پنجاب اجتماع بھی، کراچی اجتماع بھی، سندھ اجتماع بھی، تربت و گوادر اجتماع بھی، تو بیا ترا کس نہ گلینی، ترا کے گلینی، بیا بنند، ذکری پرکا بیا بنندی کس نہ گلینیتی۔ بلے شمئے کرا استی کہ کسی مسلمان ڈرائیور شما امبرائیں، پدا ہمے ڈرائیور ء گرے لٹ دے کہ استی مئے ہلکے چہ درا، زیارت چہ درا تو مسلمانی ہے، شیعہ آئیے، پلانی ہے، لازم مئے ذکری کلمہ ء بوان نو زیارت توکا بھی، اے چونیں کرتوتیں شمارا گونا۔ تو مئے عبادت کانے بیا، مسجد بیا، جمعہ روچ کس ترا نہ گلینی، اجتماع سرا بیا کس ترا نہ گلینی، پرساں بیا ترا کس نہ گلینی، پاتیا بیا ترا کس نہ گلینی، دگہ بازیں ساز و سامانی مسلمانانی مئے ہستیں شریعت توکا، تو ادھر سے چیزاں توکا بیا ترا کس نہ گلینی، بزوری تو مئے چمانی تارا ہے۔ نزوری ہم تو مئے چمانی تارے، دیما زورے انشاءاللہ یہ کرتوت و یہ حرکت مسلمانانی۔ بلے بیا کہ اے شمئے چونیں طریقہ ہے کہ مئے زیارت سرا اتکگے، اے کوتا، آ کوتا، پدا زیارتا چی ہستیں، پدا ہمیں وت برتا و پدا وت گتا آنگو لٹ داتا، اے عجیبیں قصہ ہے۔ آئیے بلائیں احسانی کوتا، وتی لوڈ وتی ٹرپ کار یل داتگاں، شمارا بکنگ ء حساب برتا، شمئے سرا احسان کوتا و پدا مرد ار گتا لٹ داتا کہ مئے ذکری کلمہ ء بوان۔ و پدا استی پولیساں لٹ داتا، ایشی ء ڈی سی تربت ہم وتی پولیسانی خلاف ایکشن بزوری۔ بھئی پرچہ شما شان استی یک مسلمانی ار مجبور کتا کہ لازم تو ذکر کلمہ ء بوان۔ السلام علیکم گروپ سنگتاں، شما سلامت باتے۔ اے یار باز افسوسناکیں واقعہ ہے اور یہ عمل قابل مذمت ہیں کہ کوہ مراد سرا ذگریاں گتا یک پسنی والا نوجوانے، آئی ار گتا جتا جتا اور آئی ار ٹارچر کتا، پدا وتی کمیٹیانی حوالے ء کتا، گتا آئی ار ما ذگریاں وتی جندے ما کلمہ وانینتا، زگر پرماتا، ٹارچر کتا۔ اے عمل توکا شرم نہ کن، ہمے کیچ ء پولیس و لیویزا را، آ ہم اے عمل توکا شامل بیتگن گوں، آ ہم اے عمل تہا گون بیتگن گوں۔ اور اے مرد گناہ اشیں، لاتیں گوشی یہ وین والی، اشی ء پاسنجر برتا ہمودا رسینت کوہ مراد سرا، و لاتیں گوشی ہمودا استیں برف بہایا بیتا۔ اور اشی گناہ اشیں کہ یہ مسلمانی و نمازی ہے، اشی گما گتا یہ سلوک کنگ بیتا۔ اور دومی اشیں ادا پدا اے ذگریاں وتی ما وقت پاچیں ما پت و پیرکاں چہ قائم جو ما دستور روایت ہیں و بائی چارگی، آہیار ہم پروشتا۔ وقت زمانگا چہ پت و پیرکاں چہ ہمے ذگری ہمے نمازیان گاڑیاں سواراں رواں اودا کوہ مراد سرا شان ایر کناں، تو کہ ہمے نمازی ڈرائیور ہمودا داراں، پدا شان سوار کناں، پدا ادا کاراں۔ او ہمے ذگری ہمے نمازی ایں مردمانی محلہ و میتگان تہا روڈان سرا گوزگ و روگایاں و تربت بازار رواں، آ اودا نمازیان دکاناں چیزی رکائیں۔ اشاں وتی ما یعنی نمازی ذگری جو بلوچی روایت و بھائی چاری، اشاں آہی بھی خیال نہ کتا۔ اے مرد ار گتا لگ داتا و ٹارچر کتا۔ نگاہ پیشیں کہ اے زگریانی بخت کپتا، اے ساری بیتگاں چیر۔ نی سوشل میڈیا زمانگیں، نی وٹس اپ، فیس بک و اے موبائل، ایشی دوریں۔ اشانی اصل چہرہ دنیا دیما او مسلمان دیما نشانی، پورے وتی اصل چہرہ شانی ظاہر بیگائیں۔ اے دگہ ہچ نہ کناں، اے وت سرا یک جہاد میدانی پچ کناں۔ اے تاریخ وتی بچاراں، شروع کہ اشان کلاپا میر نصیر خان نوریا جہاد کوتا، اے دہون دہان بیتگاں، ہزاراں ہزاران حسابا مردم مرتا، چیزے تتکا۔ وجہ چی بیتا؟ وجہ کنچی عملی بیتا؟ تاتیں نمازی مسلمان حجا روگا بیتا، ہمے زگریاں گتا ہاں جتا ٹارچر کتا، میر نصیر خان نور اشانی کلاپا جہاد اعلان کتا، و رندا چہ حال بیتا شانی۔ اے دگہ ہچ نہ کناں، اے ہمے وڑیں عملاں چہ وت سرا یک جہاد میدانی پچ کناں۔ و انی اللہ زانت کہ اے امریکہ روگا چران، افغانستان توکا بلوچ مجاہدین نشتگاں، انتظار آیاں، کجا نہ کجا مارا جہاد کنگے دوبارہ موقع بہ ملی، جاگے جہاد میدانی پچ بہ بی، مارے اودا جہاد کنیں۔ پچا مسلمان جہاد ء وتی واسطہ یک بلائیں سعادتی سمجھی۔ شہادت ء مرگ ء وتی واسطہ یک بلائیں غنیمتی سمجھی۔ وردیں دا بلوچستان یک جہاد میدانی پچ بہ بی تو ادا سے تباہی بی اور تباہی مچی۔ اور زگری وتی عملاں دے ہچ نہ کنا اور جہاد میدانی پچ کنا، مرد ار گتا جتا، ٹارچر کتا او زور وتی استیں کلمہ وانینتا۔ شمارا ہر کس زان، شما ختم نبوت منکرے، نماز منکرے، زکات منکرے، حج کعبۃ اللہ منکرے، شمارا استیں مسلمان گوشگ لائق نہ۔ او مرد ار گتا جتا ٹارچر کتا، باز قابل مذمت عملے۔ او مسلمان چاہے ستر بلے شرابیے او ستر بے نمازے، ستر بد اعمالے، بلے آئی ء کلمہ گوں مسلمانے۔ او کسے کہ آئی ء دین ار چیلنج کو نا، تو آئی واسطہ پورے مسلمانان تکلیف بی، پورے مسلمان آئی واسطہ جاہ جناں۔